N baa, loŋ do keda, Sezari Okisiti ka jamarili di ko a la mansaya miirindi moolu bee ye wa ali too sebediya. Wo le keda too sebeli ko foloo di ka Kirinisi to Siri jamanatiya la. Aniŋ bee tere wala a too sebela a fasoo le la. Wo do, Yusufu fanaa boda Nasareti, meŋ ye Kalile jamanaa do, ka wa Betelehemu, Dawuda la soo la, Jude mara do. Baa, ale tere ye Dawuda bonsoŋ ne di. Kosa a niŋ Mariyama too ye sebe, wo meŋ maminaneŋ a bulu, niŋ a konomaa tere. Ka ali to yen, Mariyama moyi loŋ sida. A moyida a denke foloo la, a ka fani minimini denyari ma, ka a la biyanu la domini ke feŋ kono. Baa, ali tun maŋ jiyadiya soroŋ londaŋ jiya boŋ na. Wo tuma, sagbenna doolu tere miirindi keleŋ wo do. Wolu tere siila kenema, ka ali janto ali la saakurulu do suu do. Faamaa la melekaa do ka a yere yiraka wolu la, aniŋ Faamaa la gbiliya ka ali lamini, ka ali masilaŋ kojuya. Koni, melekaa ka a fo ali ɲe ko, alu kana silaŋ. N naneŋ kibaru ɲumaŋ le fola alu ɲe, meŋ di alu la jamanaa moolu bee lasewa kosebe, ko Kisibaa bara soroŋ alu ɲe bi, Dawuda la soo kono, wo meŋ ye Moo Ɲanatomoneŋ niŋ Faamaa di. Wo toomasere le alu ɲe niŋ: alu di denyari miniminineŋ ye fani do, ka a bila biyanu la damuni ke feŋ kono. Wo ke i koro, sankolo kelekedeŋ siyamanbaa boda ka na la meleka foloo wo kaŋ. Ali bee ladenneŋ ka Alla tando ka a fo ko, gbiliya ye ke Alla ɲe sankolo do, aniŋ here ye ke a diyaana moolu ɲe dugukolo kaŋ. Melekalu koseŋ meŋ keda sankolo do, sagbennalu ka a fo alu ɲoŋ ɲe ko, aŋ ye wa Betiliyemu ka kolu ye mennu keda, niŋ Faamaa ka aŋ na loniya alu la. Alu ka alu kaliya ka wa Mariyama niŋ Yusufu tere so kono, denyareŋ laneŋ tere biyanu la domini ke feŋ kono. Alu ka deŋ wo ye waati meŋ na, feŋ feŋ foda a la ko do, alu ka wo bee dante moolu ɲe. Mennu ka alu la danteli lameŋ, wolu bee kabakoyada. Koni, Mariyama ka ko wo bee to a kono, ka to a miirila wo ma kosebe. Wo ko, sagbennalu boda yen ka alu koseŋ alu bara. Alu tun bara ko mennu ye, aniŋ alu tun bara ko mennu fanaŋ meŋ, yo meleka tun ka a fo alu ɲe ɲa meŋ, alu ka Alla bonya ka a tando ko wolu bee la. A soroŋ tele seyiŋ, a kebaayada ka a too la ko Isa. Meleka ka too wo le fo, yanniŋ a kono ye taa. Alu saniya waati dafada tuma meŋ na, ka beŋ Musa la sariya ma, alu wara di Yerusalɛmu, ka a yiraka Faamaa la. Yo a sebeneŋ Alla la sariya do ɲaameŋ ko, denkɛ foloo bee ye kili ko kalanke, ka alu ke Faamaa taa di. Aniŋ ka saraka bo feŋ do meŋ benneŋ Faamaa la sariya ma, niŋ a ye waadoo bidiŋ keemaŋ niŋ musomaŋ, walla sokono bidiŋ deŋ fila.